कहाँ हस वो फूलबती, नहीं दिखत हस वो, काय करत हस? ए नकटी, वो आगे रे बड़ई मारे बर, दिन भर दिमाग ला खराब कर देथे नकटी, मार मार के बड़ई। कैसे अंधियार अंधियार में साग भाजी चुनथस वो? बैठ बैठ। तहूँ ह लाइट उला नहीं बारे हस। का करबे दीदी, बिजली के बिल ह ज्यादा आथे वो, हमर डौका ह गारी देथे। तहूँ एकदम कंजूसनी नहीं होस, तैसे लगथे मोला। अब कंजूसनी का, काहे का दीदी, कैसे करबे? ले बार भाई लाइट उला, जा। रे बाबू, बार दे रे लाइट ला रे। हव दाई। काय साग रांधत हस वो? ओ, आलू चना बनात हव दीदी। त कैसे आधा टमाटर ला डालत हस? कैसे करबे वो, महंगाई के जमाना, एक ठन टमाटर ह वहाँ 40 रुपया, 50 रुपया मिलथे, त आधा ही डालत हन दई हम। हमर घर काली कुकरी रांधी त छह टमाटर डाले रे, जाने? अउ ते आधा ही डालत हस। अतेक भी बड़ई मत मारे कर, या छह ठन टमाटर डाल देबे तहन त तोरी। काली छह ठन मैं आने नहीं, तोर जीजा आधा किलो। पतिया मैं। तेमा छह ठन ला डाल देव मैं। ओ पियकड़ू छह ठन लान दी, अतेक दारू पी पी खाथे हर दिन ते। त कहाँ दीदी, तोर नेकलेस मन नहीं दिखत हे यार? मैं सुनने लगा। ते नेकलेस कहिथस, पूरा घर के सामान ला बेच डरे रोगहा, दिन ना दारू पी बरई से हवे ना। ऐसे का? सगा हमर घर। हाँ। तो तोर यहाँ तेल ला मांग के, छोड़ा के, मार कुदक के, धर के ले गे रोगहा हा, अउ पूरा पी खा डरी, तो सगा वो मन ला पिया डरी दई। भारी पियक्कड़ हे का तोर डौका ह वो? बड़ पियक्कड़ हे दई, बड़। ऐसे का? मारथे वो, एक आध दिन कंप्लेन उम्प्लेन करे लगही पुलिस उलिस में। हौ। तभे वो दिन वो नाली में घोंडत देखे हवँ तोर डौका ल मैं। नाली में घोंडत देखे? त सना गे रिहिस पूरा। का दुख ला बताओं दीदी, वो बड़ पीथे वो, बड़ वो, कतको गारी दे ले, वो नकटा गुट्टा हो। देखे सब भाई, पड़ी लोग। ये रोगहा मन दारू सुला पर पी। हाँ दीदी, तोर नेकलेस ला वो बड़ नवा लागथे, अभी, अभी नया लेना था। हरे नया, अभी चली लानिस काली से मोर डौका। ऐसे का? हाँ। अरे दीदी, तोरे डौका तोर केयर वाला करथे। मोर डौका हा मोर हर बात ला मानथे जाने, जैसने कहिथों तैसनेच मानथे वो। ऐसे का? हाँ। बढ़िया हे दई तोर डौका हा। मोर डौका अब्बड़ प्रेम करथे दीदी, आधा खाही, आधा मोरे बर रख दिही। भाई, ले बता, बने हे दई तोर डौका हा। हाँ, अब्बड़ प्रेम वो, अब्बड़। क्यों रे? हाँ। चल, बढ़िया तोरे डौका ठीक हे, हमर डौका भारी मारथे पीटथे भाई। त दीदी, वो दिन में एकदम आवाज आत रही तोर घर ले, ते काय करे वो, एकदम मारे पीटे बरोबर तोरे आवाज। तहूँ कहाँ कहाँ ले सुन डरे, वो दिन हम डौकी डौका मिर्चा कूटत रहेन, तेकर आवाज होही वो, सुनिस तोर लइका ते। अई त मोर लइका हर दिन बताथे या, तुमन ला झगड़ा होथे कहिके। महीना एक आध दिन में हो जाथे वो, बस ऐसे बात नहीं। रुक दीदी, गंज कन दंधना तको आगे, अउ साग ला रांध के आत हँव। ले दीदी, जा जल्दी कन रांध के आ जा। ले चल, ठीक हे। ले जा। दीदी बर कइलू सुन हे दाई, एक के घर में आन त चावल नहीं पूछत हे, का करत हे, पूछती फिर जात हे। आवे ते बेरा आत घलो नहीं। काय कहिथस वो दीदी, अपन मने मन मा वो? काही नहीं वो, रांध डरे का तैं भात साग ला? नहीं दीदी, वो चुरिस अभी। सुन दीदी, त सुनेस का हो? काला हो? मोर टूरा के बारे मा। का हो गे तोर टूरा ल वो? अ वो, अतका नहीं जानस वो पगली, पेपर मन मा जगह जगह छपे हे वो। काय कांड कर डरिस तेमा छपे तोर पेपर मन मा? हे ना, पूरा जिला में टॉप करे हे वो, नहीं जानस वो। काला कहिथे ओला वो? अब वो पढ़ाई उड़ाई में फर्स्ट आए हे वो हमर जिला भर में। नहीं सुनेन भाई, नहीं जानन वो। जगह जगह ले इंटरव्यू ले बर आए रहिस हमर टूरा। कहाँ, तोर टूरा नहीं दिखत वो? बला ना ओला। अरे डब्लू, आ त रे। रे डब्लू टूरा। का हो गे वो? टीवीओ नहीं देखन देस का? हाँ ना, बैठ ना रोगहा, रात दिन तो टीवी देखे, हम डूब गेन बिल उल में। बैठा था यार, ले कतेक बिल आ जाही, तहूँ एकदम कंजूसनी हस वो। बिल दिख सकता है। हाँ, तो फर्स्ट आए कहिके सुने हों गा। हाँ, फर्स्ट आए हे। ऐसे का, कामा फर्स्ट आगेस गा? वाह, जिला म टॉप, नहीं जानस वो, दई नहीं बताइस का तोला? बताइस गा, तबे तोर बलान होय, का कनी महूँ पूछ लेथों, काहे का? अरे, का पूछ ना, पूछ ना हो। त बेटा, हमर छत्तीसगढ़ में शराब कोन सबसे ज्यादा पीथे? अउ तुम दोनों के डौका। हाँ, दोनों का। देखत हस वो, तोर बेटा ला, का का गोठियात रहिथे तेला? कैसे करबे दाई, ये रात दिन टीवी उवी देखथे, ये बिगड़त हे धीरे धीरे रोगहा, बने पढ़ाई लिखाई करे पहली रोगहा। ले वो फूलमती, दूसरा सवाल पूछथों। ले वो, पूछ डर। ले पूछ। बिलाई ला कुकुर ह दौड़ाही, त ओकर का हालत रही, ले बता। वाह, ते नहीं जानस वो? ले बता ना, तोला पूछत हों रे। ते नहीं जानस? हाँ, मैं जानथों, तबे तो पूछत हों रोगहा। मैं हा बतात हँव, बिलाई ह मर जाही। देखत हस वो, उल्टा पुल्टा तोर लइका जवाब देवत हे। बने कहात हे दई, वो कैसे कही वो? बिलाई ह कैसे मरही वो? कैसे नहीं मर जाही? कुकुर। ओकर का हालत होही कहेंव वो? त ओकर पूछी हालत रही बिलाई के, वो का हालही? तहूँ का का गोठियाथस, का खा का गए, तो वो। अउ ते टॉप करे कहिथस, टूरा फेल होइस हे। रात दिन टीवी अउ फ्री फायर खेलथे। जा त रे, लान तो रे अपन रिजल्ट, देखा एकरो डौकी। नाक कटा आजकल के रिजल्ट में नहीं हे वो ठिकाना। आजकल के लइका लोग मन के ठिकाना, स्कूल जात के टूरी धर धर के घुमा। ले बता गा, मैं एक ठन अउ सवाल पूछत हँव, तेकर जवाब वो बताबे, आए? ले पूछ त वो, ये देख के बताहूँ नहीं की भी। हाँ। येकर अच्छा जवाब देबे रे, वो नकटी। हाँ। नाक कटा। मैं तो पूछत हँव, तो सवाल ला बताही, पूछ, बताही। ले ना तो पूछ। मैं पूछत हँव। पूछ। हाँ, त बता, हमर घर के भैंसा 2 दिन हो गे पोंकत हे, कामा माढ़ही ले बता। अतको नहीं जानस वो? ये पूछत हँव, ले ना बता ना। ये माढ़ही वो, कामा माढ़ही। देख, तू ही देख वो। सही है, त माढ़ही त वो। 2 दिन हो गे पोंकत ते, भुइयाँ म माढ़ही वो। त कामा माढ़ही त वो? दवाई गोटी देबे, इंजेक्शन पानी, तब माढ़ही वो। क्यों रे? भगा दे, ऐसे नहीं, हमर टूरा ला रोवा गवा के। तहूँ अलकरहे अलकरहे सवाल पूछथस नकटी बरोबर, त काला जवाब दिही वो? आजकल के लइका मन लोग ही लग जानना हो, तबे सवाल के जवाब ल दिही वो मन हा। अरे यार, तहूँ हा। चार ठन किताब पढ़े नहीं होए वो बहिनी, अउ कोनो भी सवाल मन ल पूछथों मैं। त वो अइसने टॉप करे हे, अपन ओकर ददा कइसे टॉप ल ओकर। ले, हमन ला का करना हे वो? अब अपन टॉप करे, त अपन करन दे। त ले जा, बोलता है, भैया। एकदम जलनही हस वो, हमर लइका टॉप करे, तेला देख नहीं सकत। ले ले बहिनी, ले, तोर लइका बने टॉप करे, ले जा। अब आबे उबे मत हमर घर बैठे उठे बर, भइगे। ए रोगही ह रंग बिरंग के सवाल पूछत रही, दूसर घर के भांडा ल फोड़े ल जानही, अपन घर के ल दबा के रखे रहिथे। चल दई ददा, उती साग ह तो उती मोर उसना जही, नहाए खाए ल जाहूँ, जात हँव, अउ साग उग ला चल बना।